पैह्लें जनानियां खाल्ली नस्सा दियां हियां, मतलब कि रामनगर दा गोली होआ दियां हियां, नस्सा दियां हियां, नस्सा दियां हियां, अपने यारें कन्नै, यारें दोस्तें कन्नै नस्सा दियां हियां। ओह् महाराज, अज्जकल चोरियां करना लगी पेदियां। कल में इक वीडियो दिक्खी, ओह् जनानी बंदे लेई दी कोई 2-3 लक्खें दे, किश 50,000 रपेआ कैश बी लेइयै गोली होई दी। नसदियां तां खरा हियां, घर बची जंदा सौदा पत्तर, बंदे गैह्ना बची जंदा। हून चोरियां होर आई दियां। ओह् महाराज, इʼनें जनानियें ना, ओह् इʼनें जनानियें पुट्ठा टंगियै ते करी दित्ता त्रांबड़, चलाओ इʼनें ते ओह् लस्स करो इʼनें ते इंदियां चोरियां नस्सने आह्ला, ओह् महाराज, केह् आक्खां, एह् कुसै मर्दै हत्थें नस्सने आह्लियां एह्। एह् चक्कर एह् मर्दें दी गलती बी ऐ थोह्ड़ी, जेह्की नस्सा दियां ना, मर्दें दी गलती बी ऐ। हून आखना किʼयां? दिक्खो, सुनो महाराज, गल्लै च सैह्मत होगे तुस, आखेओ। एह् महाराज, पैह्लें मर्द केह् करदे, जदूं नोइयां नोइयां औंदियां, इʼनें छोना बाबू करी करी सिरै पर चाढ़दे, आ मेरा छोना बाबू। आपूं लानियां कम्मै पर बचैरें ध्याड़ियां, 500 रपेआ ध्याड़ी लानी, बडलै 8 बजे जाना, शामीं 5 बजे तक, ते लैना 500 रपेआ। ते ओह् 500-500 रपेआ जोड़ियै इʼनें कंजरियें गी लेई देने फोन। कंजरियां फोन लैंदियां ते हून उʼऐ जेह्की खून पसीने दी कमाई होंदी, ओह्दे फोन औंदे, उʼऐ फोनै रा गै नस्सी जंदियां चुट्टें कन्नै। ओह् नसदियां मरदियां। ओह् अज्जकल केह्, चोरियां होर आई दियां, चोरियां होर उतरी आई दियां। ओह् कल परसूं वीडियो दिक्खी रामनगरै दी, इक जनानी पैसे ते बंदे लेइयै गोली होई दी। ओह् महाराज, मर्द समाज उप्पर बड़ा बड्डा खतरा आई दा। ठीक ऐ, ओह् जनानियो, संभली जाओ, संभली जाओ। ओह् कोई ऐसा औना निं मर्द, कोई ऐसा मर्द औना निं कि तुसें सारियें दा लस्स करियै जाना ई। बाकी दोस्तो, में इʼयै गलाना चांह्दा कि जमाना बड़ा खराब ऐ, कुसै दा कोई भरोसा निं महाराज। ते लाड़ियें सिरै पर निं चाढ़ो, खाने गी रुट्टी देओ, लाने गी कपड़ा देओ, जरूरत हर चीज देओ महाराज। दिलै, ज्यादा कोला, हद्द कोला बद्ध निं इʼनें सिरै पर चाढ़ो, इʼनें नस्सी जाना, गोली होई जाना इʼनें। बचारे गरीब रोआ दे, बच्चे रोआ दे, मर्द रोआ दे, नस्सी नस्सी। ते किश में ऐसे जलील बंदे दिक्खे ना, जेह्ड़े बचारे, ओह् केह् आखदे उʼनेंगी, बेकार, ओह् घरै आई जा तां उसी हून बी रक्खी लैंदा। ओह् नेईं, नेईं, रक्खियै तो लानी केह्, ते भैन चोद गूह् खाई ते ओह् केह् तो लानी तो रक्खियै। बाकी वीडियो दिक्खेओ, शेयर करेओ, और करने लायक होग शेयर, करने लायक शेयर करेओ, चैनल गी फालो करेओ। ते वीडियो अच्छी लग्गो, इसी जरूर लाइक करना, कमेंट च दस्सना वीडियो कनेही ऐ। हून जनानियां अति होर आई दियां महाराज, केह् आक्खां तुसें हून। एह् हस्सने दी गल्ल निं, एह् बड़ी सीरियस गल्ल ऐ। ठीक ऐ, बाय बाय, जय श्री महाकाल।